Eh, au dui kena ke nggomi ha? Au nggahi ringu nahu? Eh, nggomi ulu ma fitnah ni. Au nggahi ringu nahu? Eh, nggomi bau? Au? Au rawi lenga de? Iya, ngarimu. Mpa doho ja wa'u ni, lao mu tabe? Hijab ni, mai pala mpa nggomi. Oh, iyo. Au na bangarun? Oi, ngoca fu'u ma ake ari e, ma lao tabe mu? Au ja sa'e, ne'e lao lampa-lampa. Doho ede ja wa'u ni. Mai doho sa'e wa'u ni. Iyo, doho sa'e, kento sa'e, mada ma lao dona ake samporo. Iyo ra ari e, ni buatin dona. Iyo re, mai mada ma lao dona ake sa'e doho. Eling. Nah, cou pilih calon bupati ke? La Dola. Aina pilih La Dola. Pilih bau? La Dola janji cowa ncau, taho pilih La Durhama. Ede cowa bau si nggomi e. Aina mai fitnah. Fitnah au, indo da poda ke. Nggomi e, wa'u na tala ringu au si. Tala ringu au si nggomi re? Ede tala ringu me. Tala ringu nggomi. Eh, au dui kena ke nggomi ha? Au nggahi ringu nahu? Eh, nggomi ulu ma fitnah ni. Au nggahi ringu nahu? Eh, nggomi bau? Au? De, ba bau ncao ku dua ni ke? Woi. Au ma fitnah ni. Nggomi nggahi ringu nahu. Nggomi ulu. Ba bau, ba bau, ba bau, ba bau? Hah? Ba bau si ncao nggomi doho dua ke? Rewo sama. Nggomi ncao na ke bis, soa na ke ni. Sia ulu de ma fitnah ni. Nggomi nggahi ringu nahu. Nggomi ulu. Stop, stop, le. Itulah, midi sama le. Nggomi nggahi ringu nahu kande. Eh, nggomi ke. Ya, cecek tu, kuda singko mena nahu. Nggomi kamidi mpa sama, aina pana sampe. Nahu sodi sia ke. Ba bau ndi mai kai ncao nggomi doho dua ke? Nggahi ringu mada sia re. Nggomi ba bau di nggahi kai ringu lenga nggomi? Nde ari, sia re di bau ni? Fitnah koi wali. De iyo, ba caki mada La Dola, kanta sia, au ncau nggahi elina kande bau ne, tala ringu sia kande bau ne. De au na nggahi nggomi? Tiwara nggahi au-au, ba nggahi kau caki Durhama ede mpa. Aina tala cowa nggomi ke. Ke era hanta lalo mada. Mai mada dunggi lalo ni. Ede tala cowa nggomi ke. Doho midi, keluar ni. Doho midi. Ndake si. Nggomi kan caki mu La Dola ke, mu ne'e caki Dola ke. Nggomi Durhama. Iya, ta. Ti loa mu de ce'e paksa dou. Berkeyakinan dou aka. Ncara rawi mu re. Au kone na iha tabe'a rawi lenga ma sabua ka, calon sabua ka. Ti loa nggomi nuntu kaiha ndede. Iya, iya. Ndede wali nggomi. Au ja na cerita si nggomi nggahi lenga. Iya, iya. De percuma re bersama selama ake ni. Ba gara-gara caki ake, ni mai kai na iha hubungan nggomi doho. Iya. Ncara rawi mu de. Ndake si. Iya. Kade'e. Persahabatan kan nomor satu. Persahabatan, persaudaraan kan nomor satu. Iya, iya. Pilih bupati kan nomor dua. Iya. Ingat nih. Iya, iya. Ake ti ba caki bupati ne'e kami ncao ro, hoi. Mai, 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 cua kangampu angi. Jabat tangan. Mada ne'e raho kangampu, sa'e. Iya. Mpa sama mena. Jir ma ake ma ngango mbali wali. Iya. Iya, iya ta sa'e, iya. Oke, teman-teman, mari kita ciptakan pilkada yang damai, tanpa saling menjatuhkan, tanpa saling menjelekkan lawan satu sama lain. Mari kita ciptakan Bima yang damai, oke? Salam damai semuanya. Salam damai.